Vo savé comèn i é nèchà la Gran Bècca? La Gran Bècca? Qué i é la Gran Bècca? Lo Mont Cervin. Vouèi, vo conto la conta dou géan Gargantua é de comèn i é nèissù lo Mont Cervin, la Gran Bècca. En queu la Bècca i ézistéve po. I ave maque de montagne ote outor di Maièn dou Brel. Adon, i che vecquiéve bien en Valdeuta, dezò la protéchon dou géan Gargantua. I ave in moué d'erba pe le vatse é le fèye qui larzévon. É i ave tan de silassé qui forméve fenque de ru ioù le-z-agné i alévon bèe. Lo bon Gargantua, can i ave sèi, i aléve bèe l'éve de la Djouéu. I che pleiéve en betèn in pi desù la Bècca de Nona é l'otro desù lo Mont Falèr. En zor, Gargantua i che fé prende de la nostalgie é de la voia de che bouzé, de vére sen que i ave deré se le montagne. Adon i n'in fé ni ena ni dove é i tracaye le montagne. Che zambe i son telamen lonze que i a maque in pos a fae pe vére sen que i a de l'otro di djè. Ma i ch'éve po rendù contcho dou chen pes formidablo. Le montagne i invionon a che defae, le roc é le berio i rebaton djù pe le cléve, tot i derotse. To sen qui reste i é ena piramide, ou mitèn di zambe écartoye de Gargantua. Ena montagne, ota é a pouente, ena gran montagne. Paé i é nèchà la Gran Bècca.